Haleluya, Kristus memekat. Sama setikang, ya, doa penyibisik. Sama nang, Tapa bisa pereg, ten so pereg getin dayat kuka di kaam, kaam puan so pereg penyiran daya, metinggu disukan di kaam. Musut kertin ami bena berkat Roh Kudus mai, sehingga tersau rindu di kaam, akibat den mai di kudus, bena Jesus Kristus Tuhan ami. Amen. Tapa raru rindu ong, da ka ayuh mepait anai Jesus Kristus, da perupas ata so dosa ta, jadi pengarun ta di sorga, ka taban ta ka udip di sawu di tan adu. Jata ngaku dosa ta, ngati nyesal, nga penyabah, ran sita penyipisan Tapa, ka udip derem penyerindu nga damai nga so pereg daya. Tapa bisa pereg, Sama mi di sorga, ke mebesa rawan kaam kawan dengan adep meni. Dalam pikir ngan dalam pengenang ngan pengendai, ke dalam so pereg ke kena di dah mindai. Dalam firman hati narap ami. Hati besar geran pemerik mudip ami tegan dosa. Guna anak mai Jesus Kristus di kebes sebab ami. Ampun so pereg dosa ami di bo. Berdaya mai di jayan mai di bauh. Yen braga ka dun mai. Amen. Tapa di bisa pereg, di ampun so pereg di nyesartin, masi di ngan, ampun ka pas ngan so pereg dosa ngan, negap ke nyebake ngan derem so pereg ne kena, ka kingat ngan di dalam di sawu di tandu adu, bada Jesus Kristus Tuhan ta. Amen. Tuhan masih kaki. Tuhan masih kaki. Kristus masih kaki. Kristus masih kaki. Tuhan masih kaki. Tuhan masih kaki. Sama mijok, ragu penyebraga. Braga ka Tapa di ena di sambu. Dalam ong damai, berkat ka manusia. Ye ngan yu Tuhan, ye nyi deru Tuhan, ye nyembah Tuhan. Ye khas Tuhan. Ye ngan terima kasih ka Tuhan, sebab raga bas mai. O Tuhan, Bapa Raja Sorga, tapasama misa pere. Ngaka mata bana Yesus Kristus, ngaka mata Roh Kudus. O Tuhan Yesus Kristus, Anak Tama. O Tuhan Tapa, biri Tapa. Anak sama diteran dosa, o masih kakie. O Tuhan diteran dosa, o kamat smayang ami. O Tuhan, ibu turut tau tapasama masih kakie. Sebab Kam Ada Kudus, Kam Ada Tuhan, Kam Ada Kristus, samara Roh Kudus, lalu basamudra praga tapasama. Amin. Tuhan renggangan. Samara. Sama sendikang, ya, kolek minggu ti. Hingga kidian di dua di yen kolek andu Minggu pat ripas Easter, ataupun andu Minggu taruh berem Easter. Kemudian 120, andu Minggu taruh ripas Easter. O Allah bisa prog, Kam ngen tingnang mai ka daya adi menyap, sen di pari ka aran tenggen. Kem te Kam ngen pinurung mai ka soprog daya adi masuk dalam kaban semayang Kristus, sen ngera taran soprog adi rawan harap sabai, nga tuna na adi patut, beda Jesus Kristus Tuhan nami, adi udip nga digen perintah sema Kam nga Roh Kudus, selalu ndi Tepa ndeg setui-tui. Sama guru, dinga basa. Basa so kitab Payu Mba, so buk Genesis, utung 7 ayat 1 ndeg 5, sambung di ayat 11 ndeg 18, sambung di utung 8, ayat 6 ndeg 18, kamno sambung ga di utung 9 ayat 8 ndeg 13. Tepa nang di Noah, meret meh ka darem batra nga soprog rawang mu. Aku puan ka es i kuu sadi ada di ong-ong ati adi nundok di aku. Tembit nga adep mu ju pasang so barang masam dang adi bisig, ka ndi pasang ada so barang masam dang adi kiis. Tembit ga ju pasang so barang masam manuk, ndai semuna isa barang masam dang nga manuk bisa udip ka pepah dinge di ong. Dem ju andu semadin, aku re beda andu ujen 40 andu nga 40 ngarem, nga prusak soprog kayu adi udip adi aku ko nepa. Noah ndai soprog kayu nanyam penyibeda Tuhan. Ka Noah ber-600 sewa umur i, ndeg nga 17 andu buran 2, soprog rubang piin di darem tana bebus, ka soprog tiban piin di rengit tibuka. Ka ujen rebu nyetek tana 40 andu 40 ngarem. Di andu ane ge, Noah nga sawen i meret ka darem batra, ayeh taruh madis anak dari i, Sem, Ham ka Japhet, nga sawen ngera. Sua meret nga ngera, ine barang masam dang, dang kudip nga dang terun, adi se nga adi baga, nga barang masam manuk. Ndi dari ndi dayung so barang masam dang samah meret ka darem batra nga Noah, nanyam ka penyibeda Tepa. Kan soprog memeret, Tuhan teep tiban batra. Uba pijuu maat ndeg 40 andu, ka piin jadi sedang terep i yen batra ne tipuan. Piin jadi dek-dek terep ka batra biranyut di tunduh i. Ripas 40 andu Noah kuka pinjan ka pruah ndi manuk ka. Manuk ane deh pari, pa adu-adu mikebur ndeg ka piin bebedeh bendar. Di tipu ane ge, Noah pruah ndi manuk asang, amai an puan sawe besemep kah bayuh piin. Pa amai piin gi babeg agi di tunduh tana, manuk ane deh dapet terun adire iyen bab, ayeh mikebur pari ka batra, ka Noah nyapai tembin i. Noah kajen ju andu dinge ka pruah manuk asang ane dinge. Manuk ane pari kayen i nga sngumi andu teban dewen kayu kena di tukuk i. Sono meh Noah puan nang piin besawa semep. Ayeh kajen ju andu dinge, adi nga i pruah dinge manuk asang ane, kari ati manuk ane deh pari. Ka Noah ber-601 sewa umur i, di sebungas andu dalam sebungas buran, piin uba bebedeh. Noah kadi tenja batra ka tingga abang terun, ka kiris tana merean bedeh. Nga andu adi 27 dalam buran 2, terun tana sawe bedeh bendar. Tepa nang di Noah, ruah meh so batra ne, nga sawen mu, samen anak-anak dari mu, nga bara sawen ngera. Teban soprog manuk nga dang ruah, isa ngera bisa pepah ka ngisi ndi terun tana. Jadi Noah ruah so batra, teban sawen i, samen anak-anak dari i, ka bara sawen ngera. Tepa nang di Noah ka di bara anak dari i, aku madin ndai semaya ku nga engan, ka nga bara sesak ngan, ka nga soprog kayu adi udip, soprog manuk nga dang, barang pureng adi ruah nga kuu so batra. Nga pingenang sakati, aku ndai semaya ku nga engan. Aku bijanji re deh tiap beda soprog kayu adi udip dog perusak nga uba, uba re deh tiap perusak ong. Dua tanda semaya ne, adi tan adu-adu, adi ndai ku nga engan, nga soprog kayu adi udip, aku nak bawa panah ku di abun. Ane re jadi tanda semaya ku nga ong. Ati pingenang Tepa. Terima kasih ka Tepa. Basa so kitab Payu Bauh, so Pengendai Penyuruh utung 4 ayat 5 ndeg 12. Andu ne ndi bara penyibas bangsa Jahudi, bara nyamba Jahudi ka bara guru Hukum Adat Jahudi mendok tikuru di Jerusalem. Ngera di bidapet nga Imam Bas Annas, ka Kaipas, John, Alexander, sama ngera adi beken adi so rawang Imam Bas. Ngera da penyuruh-penyuruh ane mijog di sung jubit ngera, ka ngera siken, semuki angan beda daya bejang ane dapet penu? Nga kuasa asi ka nga aden asi angan ndai semena? Peter nga kuasa Roh Kudus nam, bara penyibas bangsa Jahudi ka bara nyamba Jahudi, kamboi kieh anu ati dog siken pasal pengendai kena adi dog ndai du tundu daya bejang ane ka pasal semuki ayeh dapet bua, angan soprog patut puan gerang, samen soprog daya Israel, nang daya ati adi mijog digiti di seruing jubit ngan Mebua dak kuasa adan Jesus Kristus so Nazareth, adi angan ko masak di atuh rigang, ka adi Tepa mepakai so kebes. Pasal Jesus ina Surat Kudus nang: Batu adi angan tukang remin teran moh jadi ana adi sebok biguna. Ayeh sadi adeh adi bisa nyeramat ata. Di ndi ong-ong meting daya beken adi moh dapod kuasa so Tepa nga penyeramat ata. Ati pingenang Tepa. Terima kasih ka Tuhan Tepa. Injil Kudus tu basa nanyam di nuris John, utung 10, guru basa so ayat 11 neg ayat 18. Beraga da Kristus adi minikudip ta. Aku ati pengingat biri adi kena, adi sanggup kebus yun kaban biri. Kan kuri adi nguan biri, adi deh pengingat biri, kiris kesong tarun mendeg, ayeh bekedu bu tingge kaban biri. Kesong tarun nakap biri ka beda i pamar. Kuri aneh bekedu bu sebab ayeh kuri adeh ka deh mibara biri. Aku ati pingat biri adi kena. Ningen Sama puan aku, ka aku puan Sama, semene ge aku puan jeku biri, ka biri ku puan aku. Ka aku sanggup kebus yun ngera. Agi ge biri adi bekon adi aku depu, adi doh so kandang ati. Aku doh so doh nguru ngera ge. Ngera ran dinga seron ku, ka ngera ran jadi ndi kaban biri adi bion ndi pengingat. Sama rindu aku sebab aku sanggup ngen asong ku isa aku bisa dapod i pari. Meting daya bisa tambit asong ku. Aku ngen i so ka pengiraan adep ku. Aku bion hak ngen i ka aku bion hak tambit i pari. Ati neh kayuh de Sama ku ko pesan di aku da ndai. Ati Injil Kudus Kristus. Puji ka Kristus adi Tuhan. Derem adan Tepa Sama, Tepa Anak, Tepa Roh Kudus. Amin. Sohprok ta guru. Jadi terima kasih ka sohprok. Walaupun guru tepuan 2 minggu ti begitu cabaran di ata nai semayang di COVID mediang community ta. Puji Tuhan, meta dapod dikuru dalam jagaan Tepa dari Yesus Kristus. Ati me penting i di pengudip sebagai umat Kristian, we should strengthen ourselves in our faith and in our prayer. Sebab seluruh pekara ti, anger ti, kayuh bada ta tegap, duweh neh sega ta berdoa, pak Tepa sentiasa jaga, jaga dekat. Derem ta baba di minggu Easter, derem ta baba mun bera anak murid i, baba teru. Pak derem ta basa, derem ta kingat ani-ani berlaku terjadi di bera anak murid i, sepatut i ayuh ngen peransang, ayuh ngen galakan di ata sebagai umat Kristian, amai kuasa Tepa. There is nothing impossible. Kami God intervene. Kata yang ibu jaga. Baru tu ka ta kuruk dalam ta guru di gereja, Ramadan this morning. Ku sama-sama beta ta kingat Bahtera Noah. Kita kidingah, kita basa so Kitab Payu Amba. Dina Noah adep, pak sopereg derem ong dog subah. Tapa miyu ngan Noah, bada ia bejaga. Ka ndai ani da perlu, ani da patut, yun i nyeramat bangsa manusia. Nah, sopereg kayuh da dog nempak Tapa di derem ong. Ayuh menjemput sopereg kayuh. Bada ia suak, bada ia selamat. Jadi, ti meh ingat nyen puan kita. Walaupun ta derem susah payah, walaupun ta derem teruk, kambei ta biun penyabah. Just as small as a mustard seed. Tapa pakai Roh Nya Kudus, Roh Nya berkat. Jadi, so doa ka derem ta miyu, derem ta kaga kadaan di Tapa, Tapa pakai doa na pinegap, ia jadi pelindung diang pimudip ta sebagai anak Tuhan. Jadi, ti meh penting kambei ta ingat ajar, kambei ta ingat ani da ko ta kidingah dalam menyusun contoh semang. Jadi, nak semang mai. Dalam Kitab Kudus ati, kaga kadaan diang masyarakat perlu agi ketua, pemimpin, leaders. Adi sentiasa bertanggungjawab. Jadi, ti meh kadaan Jesus. Jesus kadaan adep sebagai pemimpin. A shepherd that all who cares. Di masyarakat ti. Sebab ti nu ati nyen puan di ata, kaga di ata berkenaan dengan the true and the false leadership shepherd. Kambei parik ke sejarah bangsa Israel, so semulai Tapa memilih seseorang sebagai ketua. Pak bage perkara berlaku. Agi da taat setia, agi da deh setia, ingat adep dipilih adep, pak deh ndai kerja. Ati berlaku di masyarakat bangsa Yahudi. Kerebis-rebis i da nang ta bara Pharisees. Pharisees ati, ayuh dipilihkan supaya menjaga, supaya memimpin umat i diang adat. Pharisees ati beken tujuan i. Ayuh dipilih sebab ayuh nang, "Ati tujuan ku. I want to force my own set of rules." Jadi dibandingkan dengan Tuhan Yesus Kristus, leadership Tuhan Yesus Kristus. Ayuh setegar rindu, ayuh mengen adep i jadi sadis. Willingly. Ayuh secara paksa, willingly. Ayuh penyerahan adep i sebab ayuh rindu. So, ayuh taat setia, obedient, nai penyeraan Tapa. Jadi, ti neh leadership Jesus. Jadi, bara menak Kristian, dalam ta kidingah, dalam ta belajar, dalam ta basa so Kitab Kudus Saint John, Injil Saint John, diang nu ti taruh perkara perlu ta puan. Yun ta sebagai guideline da penting. Mun anih masyarakat, komuniti ta memerlukan seseorang ketua. Jadi, kambei ata dipilih sebagai ketua, as a leaders, deh kira asi, dari ka dayung, our example is Jesus. Ata deh secara paksa nai kayuh, pak ata setegar Tapa memilihkan ata. Choose us to be a leaders. Ata mula, ayuh dalam penyirin ti. Jesus misalkan, ayuh deh setegar dipaksa. Sebab i stabi, obedient di penyeraan Sama. Kita mit beranak i ni. Dalam kawanan, ayuh neh pengikut Tapa adi taat setia. Adi dalam Kitab Kudus ta kidingah ni berkenaan dengan shepherd. Duweh, berkenaan dengan flock, kawanan binatang. Jadi ketua adi betul, adi taat setia, ayuh neh, ayuh deh berkira. Pak ayuh nai ani da patut, ani da perlu yun komuniti. Ayuh deh ingat adep i manusia yang telah dipilih, pak manusia yang telah memilih diri sendiri untuk masyarakat ti. Committed, commitment. Di pinganggen Tuhan, di ngin adep. Jadi Jesus, leadership Jesus dengan dia tak iti ne. Ia berkenaan dengan true shepherd. Jadi kami ta nai sebagai pemimpin, sebagai ketua. Seperti ata mun lilin. Dian lilin membakar diri sendiri untuk orang lain, untuk kebaikan. Ati nai Jesus. Nda kayuh mengir aseng ne, adep dia turika. Jesus, how about us? Sungki mata. Jadi, ata ne refleksi di penang, pengenang Jesus. Lebih-lebih darum verse 16 ne. Di verse 16, Injil ati, ayuh bada ta ingat. Bada ta puan is about ultimate unity. Ini bangsa ne. Pak pinyaduk Tuhan tepat patut angin dia. Sebab diang ayat 16 keadaan, ia senjun. Ia bada ta tudu ingat. Da ingat tu. Pengen puan di soper daya di Sabah. Nang sakati. Kabiri da beken aku geh depu. Adi deh so kandang ati. Ngara ti geh aku deh sende nguru. Kan ngara ke dingah serunku. Kan ngara ri jadi ndi rup, kan ndi tingingat. Dari magun Yesus Kristus, there is no east and west. Bai ti ani pangkat, bai ti semuki ta, ta menguruk ta bada jadi ndi ultimate unity. Doi ne inklusif, pak eksklusif. Eksklusif rati da ti ne, kami ta sambah di Jesus, anu jadi juru selamat ta. Mana ke juru tak. Ada ku suah dalam pinyirindu. Ultimate unity. Dingan adep mu. Aku ada komiti. Dia suah involve di gereja ne. Sebab tepat so sebungah si ayuh moh invite us, menjemput. Nang sati, I baptize you in the name of Father, Son, Holy Spirit. I baptize you. Tepat ni bengkar, tepat ni kudus. I baptize you. Jadi, ayuh inklusif. Pemimpin adalah seseorang yang memimpin, tetapi masyarakat ti sebagai ahli yang taat setia. Jadi gereja ti ne bahtera ta. Menua. Asisi. Kadang-kadang kata anak Kristian, umat Kristian nang, oh, aku da suak, aku da komiti. But the church is belong to us. A community that believe that He is the Son of God. From the very beginning, we are called to be his followers. Ne bada ta tahu, da bada ta basa kitab kudus anu ti ne berkenaan dengan the choice of love. The choice of love. Kami ta basa the choice of love, okay. Kami ta basa, ya, nang sati. Ngapeh Sama aku sawu rindu aku, amai aku ngen asengku, isa aku bisa tamit dinge. Meting daya bisa tamit i so aku. Pak adepku di ngin, aku biyen kuasa ngin, aku biyen kuasa tamit dinge. Pinyibada ati aku meh kambat so Samaku. The choice of love. Tuhan Jesus ngen adep. Dari sekat paksa. Sega pinyirindu ni di Sama. Ayuh meh nai yen bara umat. Jadi pinyirindu ta di gereja ta, pinyirindu ta di pinganai gereja ta. Deh setagar paksa, rek paksa ta. But because we believe that we belong to the church. Bagi kita, contoh ialah ilustrasi dipakai aku diti ne, mun buah butan. Walaupun mbuh tungan eh, bergantung ya. Kambui buak itu, bah. Kelapa, bah. Makin rebuk. Ayuh dah mak kerengit. Pai rebuk ke puun eh. Sebenarnya ata mana Kristian, baik dikit-dikit tarik. Manyah kemut. Sebab di yang pemilih ta mana Kristian, there is two ways. Duwuh tiban eh. Ingat, duwuh tiban eh. Mula-mula tiban ke darum eh. Jadi nombor duwuh eh tiban ruah. Jadi sope kene di Tuhan Jesus Kristus darum ayat semuju ne semuju maya ti penting ta puan. Ayuh mantung butan. Buak butan da maan ke mbuh, pakai puun eh. Kambui ata duh suak jaga. Da ambil kisah berkenaan dengan bahtera ata. Kambui bahtera eh di area ata ayuh bocor. Kambui ata duh nepung eh, ani re jadi? So, it's need commitment. Pinyirindu ta. Pinyirindu ta di bahtera. Kedua, illustration da pakai ku diti nga aku menyentuh berkenaan dengan leadership. Pengingat biri da kena. Ayuh neh tengendem. Kambui ata duh suak jaga ribu. Kambui ata buat ribu. Sebab area ata begu jukup. Duh ta tahu, duh ta jaga eh. Semua ata suak maan eh, maan buak di anu berarejak begu. Jadi, kena kudus anu ati kagah keadaan ata. Kena. Jak nyah ata sama jaga. Bada ata duh bada anu no. Area ata jukup. Pak sentiasa jaga eh, saya ata sama maan buak eh. Saya ata darum ata maan buak eh, ata darum selamat. Tingku ya kasut ta. Jadi sebenarnya darum ta ingat, we are all leaders in our own area. Dah kira lama kah? Ata sopo tu leaders, pemimpin yang telah diberkati Tuhan. Tapi sambil Tuhan. Sama-sama saling ajar. Contoh yang sentiasa ata kiri sini, belum ata jadi saksi, witness. Ata saksi di mengenai penyekena Tuhan yang kita sebagai Tuhan. And we have the right to teach sebagai saksi, memimpin, membimbing masyarakat daripada Yesus Kristus. Jadi ingat, jak ata sama-sama ingat. Sama ada refleksi. Kieh sabah ka di Tapa, Sama Bisa Perug, napa rangit nga ong, nga soperug di tatung nga di duh tatung. Kieh sabah ka ndi Tuhan Jesus Kristus, Anak Tambu Tapa, ayuh so Sama bayuh da soperug jadi. Tapa so Tapa, Jawa so Jawa, Tapa sawu so Tapa sawu. Ayuh dog biranak, duh dog tapa. Ayuh gini nga Tapa Sama. So ayuh soperug kayuh mbuh dog nai. Sabab ata mai sramat ata ayuh mun so sorga, nga bada kuasa Roh Kudus, ayuh ditelengi so Mary Bujang Tibun, nga jadi manusia. Rasu sabab ata ayuh dog masak di regang jaman perintah Pontius Pilate, ayuh jaman masa rasu dog kubur. Anu di taruh, di anu Minggu, ayuh makat bauh na nyamping nang Surat, ayuh maad ke sorga, nga guru turah tauh Sama-i. Ayuh menug bauh meraga jadi arang manusia udip nga kebus, perintah-i duh bodes tui-tui. Kieh sabah ka Roh Kudus, adi Tuhan, adi ngen udip, adi ruah so Sama nga so Anak, ayuh dog nyembah nga dog puji bimun nga Sama nga Anak, ayuh ngelusun nabi-nabi. Kieh sabah ndi Eklisia Katolika Apostolika, kieh ngaku baptisa ayuh pengapun dosa, kieh kajun makat daya di kebus, nga udip darum ong adi re menug. Amin. Memastikan ta semayang yen eklisia Tuhan, kayun soprok manusia. Ka jah ta nyen terima kasih ka Tapa, amai puno kena. Tapa bisa perug, Sama punya sorga. Kaam mo janji so anak mai Jesus Kristus, adi dingah kieh dalam sabah. Isa-isa anu ati kieh ngin terima kasih yen kaam, amai mo nyen pejadi damai, bada kieh mo senang, dalam mekat berasa ni. Kieh ngin terima kasih ka, amai mo dapat kuruk di ramin gereja kudus mai sama-sama muji kaam. Tuhan dalam penyerasi mai. Dingah semayang ami. Tapa, beri berkat Bishop ami, nga Archdeacon, Canon, Vicar, Padri, Deacon, Sub-Deacon, lay readers, komiti gereja, WF, nga setadan ngara adi nai kerja yen eklisia mai, rebis di Parish Saint Paul Benuk ati, nga bara yoni, isa ngara di ngaku adan mai, samah dalam penyerindu mai, nga kiran bragah mai di dalam ong. Tuhan dalam penyerasi mai. Dingah semayang ami. Nyen penyebijak di setadan adi bien kuasa, rebis ini yen buat senang Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri, kayun soprok Menteri Kabinet. Yen rais ami Sarawak yen buat senang yen Tuan Governor, ka State Cabinet, Ketua Kaum, nga soprok bara ngara adi bien kuasa, ka guru bangsa beken dalam aran tanggen nga damai. Sien kieh stabi soprok manusia, ka siwa anak di sawo nga betul. Tuhan dalam penyerasi mai. Dingah semayang ami. Nyen penyerasi manis mai di kieh, di rawang ami, nga di dengan ami. Ka di soprok adi udip bigaul nga kieh. Isa kieh bisa nyerja yen Kristus. Dalam mambina kena di dengan ami, ka rindu nimun Kristus rindu kieh. Iti semayang yen anak di tiap brumuh, yen bara di kerja, pejabat awam, mas swasta, yen bara mun masam kerja, kayun bara anak sekolah, sa adu-adu yen pingginduk yen ngara, yen bara ati, nyenan adi mojok sok kaam, isa doh adu-adu rebu dalam pinyuba, pategap yen kaam. Tuhan dalam penyerasi mai. Dingah semayang ami. Nyadu ngapi buah setadan di sangsara, dalam pikir, dalam semengi, yen bara di mendam, di klinik, hospital, di minaron. Tapa di bisa perug, kaam adu di napa rengit nga ong, isa kaam adu-adu bibisig nga kinayap andam Covid-19 ati, so ong ati, isa bara umat-umat mai di dalam ong ati dalam senang nga damai. Bada kuasa Jesus Kristus tibuat soprok ngara ati, ka nyen di ngara ati pegan nga pengarap dalam penyusah, ka nyen di ngara penyegaan di mendog so penyelamat mai. Tuhan dalam penyerasi mai. Dingah semayang ami. Dingah kieh dalam kieh ingat ngara di mo kabes dalam sabah di Kristus, iti semayang yen semengi de late Seris, layan soprok semengi daya Kristen di mening gereja, tempat bau di Bawang. Nanyam gani mai, nyen kieh samah ngara utung dalam petah mai, di tan adu-adu. Sabab ana nga gawan atin bigawu ngasuh Patron ami, nga soprok daya Kristus adi beken, nga penyeluk mai adi dah bisa berubah. Ta sama-sama nang. Sama raru masih, kambat doa mai ati, pada nama Jesus Kristus, di penggelit umi. Amin. Ja meh ata samah nga soprok malaikat, nga pinguru malaikat, nga soprok isi sorga, kibas adan Tuhan di bibragah ka nang: Kudus, kudus, kudus Tuhan. Tuhan Tapa di merentah soprok isi sorga nga ong. Sorga nga ong puno nga bragah mai. Bragah ka kamu Tuhan di raru sangat. Amin. Berkat ayuh mendog dalam adan Tuhan. Hosana di sombu. Ta sama sedikang. Oh Tuhan Jesus adi raru masih, kieh ati dah bisa kambat kaam dalam sakramen di kaam mo ngatur. Pak kieh mitai kaam merut ka dalam atin ami rasu roong nga kieh. Kieh ngin terima kasih ka kaam, amai kaam mo jadi manusia, mo bena nyerja, mo dog susah jera, berasan neg ka kabes. Ka mbo mekat udip bau, rasu maad ka sorga. Kieh nga atin teken mitai kaam denya bada tedak kayu pijo kieh so kaam. Pak selalu turun kieh da adu-adu dalam penyerasi mai ndog stui-tui. Amin. Oh Tuhan Jesus Kristus, adi raru kudus nga masih, aku ati anak mai di nyesar atin mendog ka kaam. Ngaku arap sarah ku, nga harap ada di begup nyerasi manis mai. Oh Tuhan Jesus, aku randai nimun penyebada mai. Amai kaam benang, kebayangan deh man perengku, ngenok dayaku, ngan deh bian udip, darem udip ngan. Ngapai masih di aku, aku ati deraru deh nunuh ka bidosa, bada jadi ndi nga kaam dinge. Turung aku jadi tegap nga pimudip beragah mai. Nga jadi bisik so sigara dosa, kadog ngu nga daya mai deraru kudus. Aku dah bisa terima kaam dalam sakramen pereng nga daya mai madin. Pak mandeg meh ka aku, oh Tuhan, dalam rindu ngasih. Menegap semui ku ngadep mai, sadar mai mandeg ka aku madin darem roh. Aku dah kudip ngan negap-negap ngan berkat mai. Pada terima di mun salib di sirung juwin takhta beragah mai di syurga. Kaam di udip nga perintah sama Samang Roh Kudus, saru ndi Tepa, nek stui-tui. Amin. Anima Christi. Roh Kristus nyikudus aku, pereng Kristus kudip aku, daya Kristus pigaga aku, pina de ruas tigang Kristus musu aku. Jera berasa Kristus negap aku. Oh Tuhan Jesus, daru kena dingah aku. Di dalam tawan mai ikon aku. Dengah aku tiang sandi sukar. So pengenyu di arap lindung aku. Di debur nasengku bagan aku. Ka bada aku mandeg ka kaam. Sun sama nga sopreg kudus mai, ku sua muji kaam dok taru nek stui-tui. Amin. Ta berdoa. Tepa besopreg, ngin terima kasih ka kaam. Sama-sama nga sopreg daya Kristian dagi di barang mija kudus dalam Eklesia mai. Di yang semayang sakramen Eukaris jugan ka kaam. Kie mitek kaam kiren masih nga mendis mai di kie. Sien kie jadi ndi sekap dalam pereng Anak mai, anena Eklesia, adi kaban sopreg daya di sabah, nga dapat bisaka udip di tanah de dua-du, da penyekebes nga susah jera berasa Anak nyerot mai. Oh Sama di syurga, kie madin nga atin teken mitek kaam, turung kie nga Roh Kudus mai, sien kie adu-adu ro dalam kaban kudus ati, sama ndai sopreg pingenai kena di kaam mbeh ngatur, sien kie penu dalam i, bena Jesus Kristus Tuhan ami, kayeh sama nga kaam nga Roh Kudus, depu sopreg stabi nga bragah nek stui-tui. Amin. O Tuhan masih di kie, adiro digiti, ka di sopreg daya dalam Eklesia mai, ka nga penyerasi mendis mai ngin di kie atin kena atin bisik, sien kie bisa jadi ndi nga kaam. Turung kie merintah penyeran pereng, ka nga nyibetur pimudip ami da rabis kena, ngatur sopreg susah ami, ka masih di sopreg daya, sebab kaam mbeh piruah daya deraru beragah yang sopreg manusia, ngin di daya di baba udip, pingampun nga pinurung, nga di daya di mbeh kebes, dalam sabah, penyiruh nga damai. Amin. Sama sopreg, Sama di sorga, kudus aden mai, mandeg perintah mai, tedah medam ong medam sorga, ngin roti penguman ami, ampun sara ami, me kie ampun sara daya di kie, tedah di suba pepro sara, ampun perintah kuasa bragah, nek stui-tui. Amin. Sama mijog. Okey, sopreg. Penyerasi mendis Jesus Kristus Tuhan ta, penu Tepa kini itong Roh Kudus, senia dudur nga sopreg ta nek stui-tui. Amin.